Welkom aula to de Fries Plautdietsche Jittoa Lektion. Ekj sie Jason Friesen un vondoag wellen wie seenen, waut dit es un waut wie aules wellen lieren. Toom Aunfank, wuarom doo wie nu dise Lektion moaken? Väle Menschen han ons aus de Fries aul jefroacht, aus wie kunnen daut emol mäajlich moaken fa aundre Menschen toom de Jittoa lieren spälen, soo daut see dan kunnen Leeda leiden un spälen en Kjoakj, Jugendgrupp un soo wieda. Met dise Lektion wellen wie daut mäajlich moaken fa junt toom lieren Jittoa spälen, soo daut jie kjennen von Tus opp YouTube kjikjen un dan uk en june Darpa spälen, onen ieescht motten eene aundre Sproak lieren ooda von Tus veloten. Waut wellen wie aules studieren? Wie woaren aunfangen met eene Jittoa studieren, toom lieren waut de veschiedne Poaten sent un woo dee toopaussen. Wie woaren junt uk wiesen, woo toom june Jittoa niehoolen. Wie wellen no de Jittoarendreit kjikjen, woo dee motten enjestalt, un woo dee kjennen toopschaufen toom Melodieen un Leeda moaken. Wie woaren lieren, woo toom Musikj läsen von een Papia, soo daut wie kjennen met Leeda metspälen. Wie wellen daut noseenen, woo toom eenzelne Noten plekjen, toom Melodieen spälen, un uk woo toom Noten toopstalen un Korden spälen. Dit woat junt dan loten Leeda spälen un leiden en eene Grupp, un veleicht mau rajcht uk aundre een Leet väasinjen. Ons Jebäd es, daut dit wudd junt oppbuen un junen Gloowen en Gott veharlichen. Sea dankscheen fa daut Tooseenen un fa interessieet sennen aun dise Plautdietsche Jittoa Lektionen opp YouTube. Wan junt dit wieda interessieet, dan kjenn jie veleicht dän rooden Subscribe-Knoop drekjen, soo daut jie daut leicht enwoaren, wan de näakjste Jittoa Lektion reed es. Aulwada dankscheen, Gottes Säajen met junt aula.